Wach' k'inhib'alil d'ayonh komasanil, a inb'i Sunamita María Carmelo Alonso, facilitadora de idiomas in d'ay Comunidad Lingüística Chuj. Axo d'a jun b'ekanhil tik ol kil juntzanh tzolalil stz'ib'chaj tz'akan nab'en. Axo d'a sti' eb' winh kaxlanh winak aton estructura de la oración gramatical. Syal icha tik: la estructura de la oración gramatical se basa en elementos básicos que permiten comprender y formar oraciones correctamente. Entonces, a d'a jun b'ekanhil tik ol kila' tajtil stz'ib'chaji, yujto a d'a sti' eb' winh kaxlanh winak ch'ok skutej kotz'ib'ani, axo pax d'a koti' como San Mateo, a b'ab'el verbo, schab'il sjawi objeto, yoxil sjawi predicado. Aton sujeto tik, ka syaleko sujeto, sb'o'umal d'a koti', es quien realiza la acción, a mach sk'ulani. Axo d'a predicado tik, a d'ay koti' sk'ulaji. Axo jun predicado tik es lo que se dice o se hace sobre el sujeto. A tas lanh sb'o'ani o tas lanh sk'ulan jun sb'o'umal chi'. A d'a jun b'ekanhil tik ol kil chab'oxe'ok yechel o sch'oxnab'il juntzanh stzolalil stz'ib'chaj tz'akan nab'en d'a koti'. Axo d'a jun b'ekanhil tik, ilek d'a juntzanh tz'akan nab'en tik, a tz'akan nab'en tik aton oraciones completos. Yujto a d'a jun b'ekanhil tik, a ina juntzanh oraciones ayoch tik ma tz'akan nab'en tik. Ix slo' anh keneya waj Kaxin. ¿Tas ix sk'ulej waj Kaxin chi'? Bueno, como to a d'a tz'akan nab'en tik, yowalil to tz'elta jun ujelal, axo d'a sti' eb' winh kaxlanh winak aton verbo. Verbo, d'a koti' ujelal. Entonces, b'ab'el tz'elta yik verbo, axo d'a junxo tik aton objeto. Axo d'a jun tik, ¿tas jun tik tzena'? Sujeto. Entonces, porque a d'a koti' tik, b'ab'el tz'elta yik verbo, schab'il objeto, al último tz'elta yik sujeto. Tas lanh sk'ulan waj Kaxin tik d'a jun tik tzena', tas lanh sb'o'an winh. Ix slo' anh keneya waj Kaxin. Junxo ejemplo ol kila': ix slo' anh k'ob' nok' chej. ¿Tas ix slo' nok' chej tik? Anh k'ob'. ¿Tas jun tik? Verbo. Verbo jun tik, ¿axo jun tik? Objeto. ¿Axo jun tik? Sujeto. Entonces, a d'a tik lanhan yalani tas ix sb'o' o tas ix sk'ulej, aton juntzanh tik tz'akan nab'en, pero to skilelta tas tzolalil tz'aj kotz'ib'ani. Axo d'a jun b'ekanhil tik, ol ek'ta junok ix kuywajum, yik ol sb'o'och junok yechel ix, tas ix aj kob'o'an juntzanh tik. Icha ton tik jun tz'aj kilan stzolalil stz'ib'chaj tz'akan nab'en, yuj wal Dios.